El bon timps, le printemps. Nos èstons au bon timps. Nous sommes au printemps. Ène prijon, une prison. I l'ont amwin.né al prijon. Ils l'ont emmené en prison. In prijonî, un prisonnier. El prijonî s'a scapé. Le prisonnier s'est échappé. Ène pôrcèssion, une procession. El pôrcèssion Sinte-Rolande. La procession Sainte-Rolende. In rapôrt, un profit. Ène colèque in rapôrt aus-èfants. Une collecte au profit des enfants. In galvaudeû, un gaspilleur. Cès djins-là sont dès galvaudeûs. Ces gens-là sont des gaspilleurs. El pèrfondeû, la profondeur. El pèrfondeû du vèvî, la profondeur de l'étang. Ène pourmwin.nâde, une promenade. Ène pourmwin.nâde dins lès bos, une promenade dans les bois. In ramadje di grifes, des propos en l'air. Tout çoula, c'è-st-in ramadje di grifes. Tout cela, c'est des propos en l'air. Ène propièté, une propriété. V'là ène grande propièté. Voilà une grande propriété.